Rani weiana hamonai, wapu kori'uaina huiai beraura ekaihuna aonai, i'abana haukia ikoinai 'eka hamonai teto'una. Itu pa'abina tekaiabuna, pokina Iuda haukia apa'uakia teta'uainakia. Ba Iesu eao baiatakiai ekoroti, ehinabenakia etibaha: Baibua heremiai kemiaho. 'Abi neiana ehinana murinai, imana rua mai robuna ebaihanakia. I'abana haukia Obiapaka teihana buonai teaonamo ki'a. Iesu haeamona ehinabenakia etibaha: Baibua heremiai kemiaho. Hama'u au euhuna'u ihobonai au abomo wai nauhunimi. Ua e'abi aiho murinai, maeabu eubai ahina ahakiai ba e'abi etibaha: Wai Auba Robe tomoa'ina. Maearima ekia ki'a katohina hao raninai, ekia ki'a hanona ihina hao ai kateao. Ia ekia ki'a a'i katohina hao raninai, ekia ki'a ihina hao aha'i. I'abana haukia 12 ha atana Toma, tiaparina Bai'apaea, Iesu to'u weiana herekiai ewaira tina rabinai, ia hanona weia baiatakiai aha'i. I'abana haukia baikai ia tehinabena tetibaha: Ai Obiapaka taihana. Ia Toma ehinabenakia: Au ia imanai ikoko mani'akia a'i kaihanakia, haeamona ia robunai ima'u a'i katiutotona raninai, au hanona ia a'i ka'ikakaumana. Wapu 'ababani teao murinai, i'abana haukia itu aonai teto'u mue. Toma abomo weia ia kipokia. Pa'abi tekaiabu 'inina, iamo Iesu hanona eao ia baiatakiai ekoroti, e'abi etibaha: Baibua heremiai kemiaho. Ba ia Toma ehinabena etibaha: Imamu riuriuna emai ima'u neiana moa'i 'apuana, abomo imamu emai robu'uai motiutotona. Weiana aomu a'i kekai'au kai'au, ia koa'ikakaumana'u. Toma Iesu ena 'abi ebamuena etibaha: Oi hanona e'u Obiapaka, au e'u Tirama. Iesu ia ehinabena etibaha: Aba oihana'u buonai nua'ikakaumana'u. Ia weiakia a'i teihana'u iamo tia'ikakaumana'u haukia hanona tenamo. Iesu hiabu hoakia bo'ona i'abana haukia wairakiai ebabainakia haukia hanona puka neiana aonai a'i arere'aunakia. Ia neiakia mo arere'aunakia ena poki hanona wai katoa'ikakauma Iesu hanona Keriso, Tirama Nahuna. Weianai ia katoa'ikakaumana hanona, atanai mauri katoa'ina.